Kani toh ka thia. Mamut u lar ke i cha ti chewa angaru ka island. Tæ ni u lak ngun na pu Suchen. Tæ kwah lai. Ih, bhau, ya lai leng. Bo, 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 sa ja sanga. Kwah ka ya ani ka leng ong u lai ke cha ta na. Dang tu apu luti putu re ka thia. Mana poi thia chi bet yo pen yo ka ya phi na. Tæ tu dang ya ani wahe. Pach ka na. Bo, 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 bo. Khana tu pha, khana ka ja khti king ka. Rap, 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 tu met, tu met. Ngaros na na de. Ras, ras, ras. Dar nang ya de. Nang ya. Pat nya yu phi ka lom ka wah chini tæ, cha bhoi yang i tæ kamni man khlo. To ra ka cha phi, cha po Suchen. Tæ kan. Cha tiu. Ya pach bha phi phu ya, ya ling phu tip sap ra da tynra u cha khlo katæ. Oh, cha khlo. Aru tip jait de ka. Mana ya na nga da mato kamni da, mana nga da da met chao na, u tæ ma tip jait u ya ling da. Pach phi ki Suchen wa da pynyoh phi matu. Duk, ni ling sa ja ha. To, pli dang chikai u wa start u, man di wi pathan aru tip, nga dang tende pathan ma tip tang u ya le tæ, tang teba le ar tip. Tæ u pathan dang nang kat ni start u re kar sa. To. Ya yo phi cha u pait rukom nya ling ni di den di phrang tip sap de re. Dep kar un ke ling le. Tæ ling le da. No le sa um le sibit. Ya yo phi ni khon nga le u ya ke u chai tæ na ong u. Nes, mis tæ khon nga le. Da sarom u tæ wa tan phlem u. Ta khublei, khublei chibun ya phi waro, namo. Ton tæ bu i tæ.